Jna'oj lek ti oy ep jchi'iltaktik ta xalik ti mu'yuk tsots sk'oplal li chanune, ti jeche' chijchanunajutik batel, a'mtejkutik ta jtatik jve'eltik. Y ja' melel, boch'o chchanunaj ek'e tsk'an ono'ox ch'a'mtej ek' xtok li k'u x'elan xu' ta sta sve'ele. Tsk'an ono'ox ta stunes li k'usi laj xchan para ke sta sve'ele. Yalel toyol k'u x'elan xu' x'a'mtej batel li boch'o ta xchanunaj batel, ta skuches jun slicenciaturae. Pero ¿k'u yu'un ti ta jk'an ta jel nopbenal ta sventa k'u yu'un boch'o chal ti mu'yuk stu chanun, xi ti ja' epal k'ope? Ti oy ba'inti ta jkuts'intabetik snopben ach' ch'ieletik k'alal jech ta xkaltike. Ja' melel un ti oy boch'otik xu' xalik xu' jtatik jbijiltik ke y mu persauk ta xijchanunajutik batel. Pero ¿k'u yu'un un ti chanob vunetik más xu' xkaltik más lek k'u x'elan xu' jchantik batele? Yu'un oy k'u x'elan chapanbil yu'unik, meltsanbil yu'unik lek skojol kojol k'u x'elan ta jchantik batel. Y mu xko'laj jech chachan k'alal ta xat'un batel atuke, mu xana'be k'u x'elan smelol chachan batel. Xu' jelel, xu' ut yantik xatsakilanta. Y ja' yu'un ja' te jun razón k'u yu'un ta xkal ti jun ta jkuts'intabe jbatik jnopbentik k'alal chkaltik mu'yuk stu li chanune. ¿K'u yu'un un ti oy boch'otik jech ta xalilanik ti mu'yuk stu chijchanunajutike? Oy ba'intik ep boch'otik ta xchanunajik, chkuchan tal jutuk xchanunike, ta suts'inta, stunesik sventa tsuts'inta xchi'iltik. Pero pajkutik jlikeluk y jnoptik. Oy boch'otik ek' xtok ti mu'yuk ta xchanunajike, pero ta stunesik noxtok li k'usi jutuk xotkinike sventa tsuts'intan xchi'ilik. ¿K'usi chak'butik kiltik un cha'e? Ke ma'uk ta skoj yu'un chachanunaj, ma'uk ta skoj yu'un kuchem jun alicenciatura xu' tsokbot anopben y chavuts'inta achi'ile, ta skoj ja' ono'ox jech anopben o ja' ono'ox jech atalel o ti yu'un uts'intavanej oy no'ox ta avo'nton ti ta spas manyae. Ja' yu'un jeche' un ti chkaltik ta skoj chijchanunajutik ta jkuts'intatik jchi'iltaktik, ta jchantik tal k'u yu'un ta jkuts'inta jchi'iltaktike, ma'uk ta skoj chanun, ta skoj nopben. Y ja' te chijk'ot yan vuelta ti tsots sk'oplal tsk'an chijchanunajutike. Porke me chijchanunajutike, jun li boch'o ja' ono'ox stalel tsuts'intavaneke mu toj k'unuk ta xu' yu'un ta suts'intautik me xkotkintik, jna'tik li k'u x'elan tsk'an ta slo'lautik tale. Xchibal, me chijchanunajutike ta sjelbutik jkuxlejaltik. Ma'uk xa jech elan jkuxlejtik jech chak k'u x'elan olon tal k'u x'elan jkuxlejtike. ¿K'u yu'un un ta xkal jeche? Chavotkin el más jutuk k'u x'elan ta x'a'mtej jujuchop li talelal, li kuxlejal, k'u x'elan oy li tak'ine, k'u x'elan oy li kuxlejal ta sventa uni bik'tal organismoetik sbi ta kaxlan k'op, y k'u x'elan oy li ve'liletik, skotol yantik ta bik'etik k'u x'elan chachan batel. Y xtun yu'un un ti ta jkuxlejaltik, ja' yu'un k'alal chijchanunajutike ta sjelbutik un jkuxlejtike, sjelbutik un k'u x'elan jtaleltik batele. Yoxibal, k'u yu'un chkal un ti tsots sk'oplal ta xijchanunajutik li vu'utike, yu'un ja' ta chanun cha' xu' yantik k'usitik chanun batel. Yan vuelta chijcha'sut, laj kal ono'ox ta yan video ti tsk'an ta jamtik jnopbentik k'u x'elan un kaptajantik yantik vunetik. Acuerdo un y k'otem ta ko'nton ja' jech elan un ti xu' jamtik el jchinabtik jtuktik, ta jchanilantik batel k'usitik yantik, kaptajantik yantik vunetik. Me yu' mu'yuk xa ta ko'ntontik ta jkuchestik k'usiuk, kuchem ku'untik me primaria, me mu'yuk kuchestik primariatik, pero me jna'tik yaptael vune, ak'ouk mu'yuk xa ta jkuchestik ku'untik secundariatik, prepatik o junuk licenciaturatik, xu' jam el un li jnopbentik jech ta sventa ta jeltik el ta xijchanunajutike. Pero k'alal chijchanunajutik batel lek estructurado, sbi chalik ta kaxlan k'op, ke lek chapal, ke lek snitoj sba, lek oy k'u x'elan lek snitil oy yu'unik stukike, más ta xjam el un li jnopbentike. Pero tsots sk'oplal un ti ma'uk no'ox te pajkutik o ti bu k'u x'elan k'alal ta xchanubtasvan li jchanubtasvanejetike. ¿K'u yu'un ta xkal jech? Ep jchi'iltaktik k'alal ta xchanunajike ja' no'ox tsots sk'oplal yu'unik cha'yik ti staik yu'unik kalifikacionik, k'u x'elan xu' xjelovik ta jujun koj li chanune. Pero ma'uk no'ox te k'alal tspaj. Oy jun lo'il chalik ta kaxlan k'op, pero ta xkal ta jk'optik, ke li boch'o ta xchanunaje ta stsal o xu' stsal komel li yajchanubtasvaneje. Ta kaxlan k'op chalik: el alumno supera al maestro. Y ja' melel un, pero mu xu' xatsal komel un li boch'o chchanubtasot ti me ja' no'ox te chakom xchi'uk li k'u yepal chchanubtasote, ti k'u yepal chchanubtasot jchanubtasvaneje. Oy bu xu' mas xata yantik chanubtaseletik ti mu xojtikin ek li boch'o chchanubtasote. Ja' yu'un me chat'un batel atuk une, xu' xatsal komel un li boch'o chchanubtasote. Y ta skoj un ti k'alal ja' jech x'elan ta jpastik batele, chjam el mas un li jnopbentike, chjel el un li jkuxlejaltik k'u x'elan ta xkale. Y xu' ku'untik ta jlok'estik yantik snopbenal, y ke xu' xaval: Pero me kich' albel jeche, pe xu' xijpas o xu' xijnop. Oy ach' to no'ox la xchi'inun ta lo'il jun kerem, laj yal ta sventa k'u x'elan jtaleltik, jkuxlejaltik vu'utik li tzotzilutik, laj yal: Pero ti me mu xk'ot ta yo'nton un ti jech un li kristianoe, k'un mu xi'uk spas un, xi. Y laj kalbe: Bo'ote chak'ot jech ta snopbenal yu'un ma'uk te kuxulot y mu'yuk bu jech pasbilot ta mantal yu'un atot ame', ti yu'un stak' jech apas un ti bo'ote. Pero li jchi'iltaktik un, li bu'utike jelel un li jkuxlejaltike. Albilot no'ox bu k'alal stak' xapas, bu k'alal no'ox stak' xu' xapaj. Y k'alal oy k'usi jun vokolal xtal ta akuxlejale mu'yuk chak'ot ta yan xu' xanop. Pero asta stak' xijpas kane para ke jech chilok'e, k'u yu'un mu'yuk ava'yoj, ak'o a'm te jukun li achinab. Y ja' te chkil un li bu'un, ben tsots sk'oplal ti chijchanunajutike. K'u yu'un ta jlo'iltaboxuk tal skotol li'e para ke xak'elik k'u x'elan xu' sjel jkuxlejaltik un ti chijchanunajutike. Para ke ja' k'u cha'al mu xamakik li avalab anich'nabike. Ja' yu'un oy xa avalab anich'nabike, ak'o chanunajikuk. Koltaik ta sventa li chanunel, ti me ja' stuk mu xa sk'ane, pero mu k'ux ku'untik ta ts'akal ta tostat ta na'el. Pero me oy ta yo'nton chchanunajike, koltaik, mu xamakik. Y bo'oxuk ach' ch'ieloxuk no'ox ek xtok, ti ak'biloxuk permiso yu'un atot ame'ik chachanunajike, mu ja'uk no'ox xalok'ik tal ta jlumaltik o ta alumalik, bu oyuk oyoxuke, sventa xtal apasik k'usi chopol. Tunesik li k'u x'elan tskoltaoxuk atot ame'ik, chak' svokolik. Jna'ojtik li bu'utik tzotzilil tsots k'u x'elan ta jta jbe'eltik. Vokol bu chlok' tal ti tak'ine. Y para ke ja' no'ox xtal abuts'intaik, xtal alajesik ta k'usi chopoletike, mu xapasik jech. Tunesik sventa abijilik, chanunajanik ti bu k'alal xu' avu'unike. Bijubtas abaik batele y na'ik stojel ta vokol li k'u x'elan svokolal ta sa'ik tal ali tak'in atot ame'ik sventa xu' xachan. Chi'iltak ta akotolik, ta jk'an ti oyuk bu xtun li k'usi laj kalboxuk li'e sventa ta jel jutuk jnopbentik k'u x'elan ta jk'eltik li chanunel, ti ak'o jkolta jbatik batel ta jkotoltik ti k'usi mu xkojtikintik eke. Kak'betik sna'ik li yantik eke y jech ak'o jeluk el li jnopbentike. Ta jk'an ti ak'o chanunajkutik batel mas ti ach' ch'ieletike. Ak'o chanunajikuk batel mas y ak'o xojtikinik batel k'usitik mas, ke oyuk xlok' junuk jchi'iltik ta tzotzil ti xal: ja' jech la spas, ja' jech kuch chanun, pero oy k'usi ach' laj yak' komel ti ta k'usi la xchane, ma'uk no'ox te k'alal paj. Y k'u cha'al xa jayib ta vuelta kaloj, li bu'utik tzotzilutike ke bijutik, ko'ol li jchinabtike. Pero k'usi tsk'an? Tsk'an ta jel jnopbentik y k'usi ti tsots sk'oplal chkile, ak'o tsotsuk sk'oplal ku'untik chka'itik ti chanunel. Chanunajuk batel li boch'o tsk'an to chchanunaje. Boch'o mu'yuk xa oy ta yo'nton tstik' sba ta jun li chanob vune, chanunajan batel ta atuk, t'uno batel ta atuk, yu'un jech xu' ta jel batel mas. Me gusto ava'iik li k'usi laj kale, yan vuelta chkalboxuk, pas abaik suscribir ta jkanal, ak'bik jun like, pasbik jun comentar k'usi chak'an ta jlo'il, chak'anik ta jlo'il ta yan video. Y pasikun seguir ta jredes sociales, noxtok jk'el jbatik ta yan video.